ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ନନ୍ଦିଘୋଷ ଖମାରୀ ଆପଣମାନକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଫେର୍ ଥରେ ଚାଷୀ ଭାଇମାନଙ୍କର ହାଇ ଡିମାଣ୍ଡରେ ଆଜିରକା ମୁଇଁ ଫେର୍ ଥରେ ମାର୍କେଟର ଭିଡ଼ିଓ ବନାବାର୍ ଲାଗି ଆସିଛେଁ। ଲେକିନ୍ ଆଜିରକା ବରଗଡ଼ ଟାଉନ ଭିତରେ ଥିବା ଟାଉନ ଥାନା ପାଖେ ଯେନ୍ ମାର୍କେଟ ବସୁଛେ, ଡେଲି ମାର୍କେଟକେ ଆଜି ଆମେ ଏକ୍ସପ୍ଲୋର କର୍ମା। ପନିପରିବା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଫଲମୂଲର କେନ୍ ରେଟ୍, ସବୁ କିଛି ଆଜିର ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଟିକିନିକି ହିସାବେ ଦେବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛେ ନନ୍ଦିଘୋଷ ଖମାରୀ ବାବୁ। ଆଜ୍ଞାକର ଇଟା ପନିପରିବା ସାମାନ ନୁହେସେ, ଇଟା ଫଲମୂଲ ସାମାନ ହେ। ଆଜ୍ଞା, କହୁନ୍ ତ, କେଲା କେନ୍ ରେଟ୍ ଚାଲିଛେ, ତରଭୁଜ କେନ୍ ରେଟ୍ ଚାଲିଛେ, କେନ୍ତା ଘିନା ହଉଛେ ଆଉ କେତେ ରେଟ୍ରେ ଆପଣ ବିକି ପାରୁଛ? କେଲା 50 ଲେଖା ଚାଲିଛେ। 50 ଟଙ୍କା ଲେଖା। 50 ଲେଖା। ସାନ୍ତରା ଅଛେ, 120 ଅଛେ। ତମର ତରଭୁଜ 20 ଟଙ୍କା କେଜି ଅଛେ, ଆଉ ପପିତା ଅଛେ, ତମର 60 ଟଙ୍କା କେଜି ଅଛେ। ଏନ୍ତା ଅଛେ ଆଜ୍ଞା, ସବୁ ରେଟ୍ ବଢୁଛେ ବେଲେ ବେପାର ବି ନାଇଁ ହେଇପାରବାର୍ କିଛି ନି। ଇଆଡ଼େ ଗୋଟେ ପୂଜାଟେ ଅଛେ, ବେପାର କିଛି ନାଇଁନ। ଟିକେ ମାନ୍ଦା ଚାଲିଛେ? ମାନ୍ଦା, ପୁରା ମାନ୍ଦା। ଆଚ୍ଛା, ସନ୍ତରା କାଣା କେଜି? ସନ୍ତରା 100, 120। ଆଉ ଡ୍ରାଗନ୍ ଫ୍ରୁଟ୍? ଡ୍ରାଗନ୍ ଅଛେ 240 କେଜି। ହଁ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଭାଇ ତାଙ୍କର ଦୁକାନରେ ମୂଲା ରଖିଛନ୍, ପୁଟଲ ରଖିଛନ୍, ଗୁଆଁସେମି ରଖିଛନ୍, ଭେଣ୍ଡି ରଖିଛନ୍, ଆଉ ବେଙ୍ଗନ ରଖିଛନ୍, ସବୁ ଜିନିଷ ଭରପୁର ମାତ୍ରାରେ ଅଛେ। କାଣା କାଣା କେତେ ରେଟ୍ରେ ଘିନୁଛନ୍ ଆଉ କେତେ ରେଟ୍ରେ ବିକୁଛନ୍, ଭାଇ ଟିକେ ଜଣାବେ। ବାଇଗଣ 15 ଟଙ୍କା ଘିନୁଆ, 20 ବିକା ହଉଛେ। ପୁଟଲ 50 ଘିନୁଆ, 60 ବିକା ହଉଛେ। ଭେଣ୍ଡି 30 ଘିନୁଆ, 40 ବିକା ହଉଛେ। ମୂଲା 30, 40 ବିକା ହଉଛେ। ଆଉ ଗୁଆଁସେମି ପାଏ 10। ପାଏକେ 10। ଭାଇ ନାଁଟା? ଆଲୋକ କୁମାର। ଆଲୋକ କୁମାର ଭାଇ ଗୁଟେ ତାକର ବିଜନେସଟେ ଚଲେଇଛନ୍। ଆଉ କେନୁ ଆନସନ୍ ଇ ସାମାନ, କେନୁ ଘିନିକିରି ଆନସନ୍? ଆମର ଇ ବରହାଗୁଡ଼ାନୁ। ଆମେ ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇଥିନା, ବରହାଗୁଡ଼ା ପେଞ୍ଚତର ମାର୍କେଟରେ ଭାଇ ନାପିକରି ଆନୁଛନ୍ ଆଉ ବରଗଡ଼ ଟାଉନ ଭିତରେ ଡେଲି ମାର୍କେଟରେ ବିକୁଛନ୍। ସବୁଦିନ ଆନସ, ସବୁଦିନ ବିକସ? ହଁ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଇନଫରମେସନ ଦେଲେ ଭାଇଟା ଆମର ଆଲୋକ ଭାଇ, ନାଇଁ କେଁ? ଆଲୋକ ଭାଇ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଇନଫରମେସନ ଦେଲେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା। ଫେର୍ ଭେଟ ପଡ଼ମା ଆଲୋକ ଭାଇ ସାଙ୍ଗେ, ଇଥର ପେଞ୍ଚତର ମାର୍କେଟ ଭେଟ ପଡ଼ମା, ନାଇଁ କେଁ? ହଁ, ଡାଇରେକ୍ଟ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ହଁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୋଟେ ଭେନିକି ଆସିଛି, କୁନ୍ଦ୍ରୁ ରଖିଛନ୍, କାକେର ରଖିଛନ୍, ଫୁଲକୋବି ରଖିଛନ୍, ପାତଲଘଣ୍ଟା ରଖିଛନ୍। ବେଲେ କେତେ ଲେଖା ରେଟ୍ ଭାଇ, କେତେ ଲେଖା ଘିନୁଛ ଆଉ କେତେ ଲେଖା ବିକୁଛ, ଟିକେ କହ ତ। ଏଟା ପାଏ 15 ଅଛେ କୁନ୍ଦ୍ରୁ, ହଁ। କାକେର 30 ଅଛେ, ଫୁଲ 30 ଅଛେ, ଆଉ ଟମାଟୋ 1.5 କେଜି 20 ଅଛେ। 1.5 କେଜି। କେତେ ଲେଖା ଘିନୁଛ ଟମାଟୋ? ଟମାଟୋ କ୍ୟାରେଟ୍ କେତେ ଲେଖା? 220। 220 ଲେଖା କ୍ୟାରେଟ୍। ଆଉ ଫୁଲକୋବି କେତେ ଘିନା ହଉଛେ, କେତେ ବିକା ହଉଛେ? ଫୁଲ 30 କିନୁ, 15 ଟଙ୍କା ଘିନିବ। 15 ଘିନୁଛ, 30 ବିକୁଛ? ହଁ। ଆଉ କାକେର? କାକେର, କେଜି? କାକେର କେଜି 30। ଆଚ୍ଛା, କାକେର କେଜି 30 ଟଙ୍କା ଲେଖା। ଆଉ କୁନ୍ଦ୍ରୁ କେତେ ବଏଲ? ପାଏକେ 15 ଟଙ୍କା, ମାନେ 60 ଟଙ୍କା ଲେଖା କୁନ୍ଦ୍ରୁ ଚଲୁଛେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ଖରା ମାସର ଦିନେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ରେଟ୍ରେ ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ ବିକୁଛନ୍ ଆଉ ଆମର ସୁରୁ ସୁରୁ ବେପାରୀ ଭାଇମାନେ ବି ଆନି ଆନିକି ବିକୁଛନ୍। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ତୁମର ନାଁଟା କାଣା? ଅମନ କୁମାର। ଅମନ ଭାଇ, ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ପଣସ କେନ୍ ରେଟ୍ ଚାଲିଛେ, ଟିକେ କହେବେ? 60 ଟଙ୍କା କେଜି। 60 ଟଙ୍କା କେଜି, ଏନ୍ତା କାଟି ଛାଟି ପୁରା ଓକେ, ଏକଦମ ଘରକେ ନେଇକରି ରାନ୍ଧା ଚଲବା। ଭାଇଟା ପୁରା ରେଡି କରି ଦଉଛନ୍, ଟେନସନ୍ ବି ନାଇନ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆପଣଙ୍କର ନାଁଟା? ବାବୁଲି ସାହୁ। ନା ବୁଝିପାରିଲି। ବାବୁଲି ସାହୁ। ବାବୁଲି ସାହୁ। ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଲେମ୍ବୁ କେନ୍ ରେଟ୍ରେ ବିକୁଛନ୍, ଟିକେ ଜଣାବେ? ହଁ, 20 ଟଙ୍କାର ଚାରଟା, ପାଞ୍ଚଟା, ଛଅଟା। 20 ଟଙ୍କା ଚାରଟା, ପାଞ୍ଚଟା, ଛଅଟା। ଚାର, ପାଞ୍ଚ, ଛଅ। ଲେମ୍ବୁର ସାଇଜ୍ ହିସାବେ, ନାଇଁ କେଁ? ହଁ, ହଁ, ଛୋଟ ବଡ଼ ସାଇଜ୍ ହିସାବେ। ମିର୍ଚା କେତେ ଟଙ୍କା ଚାଲୁଛେ? ମିର୍ଚା 80 ଟଙ୍କା କେଜି ଅଛେ। 80 ଟଙ୍କା କେଜି। ଆଜି ଆମେ ଡେଲି ମାର୍କେଟ ଭିଡ଼ିଓ କଲୁ, କାଣା କାଣା ରେଟ୍ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାନିପାରିଲେ। ଆଉ ଆଜିରକା ରବିବାର ଦିନ ଯେନ୍ଥିଲାଗି ମାର୍କେଟ ଟିକେ ଡାଉନ୍ ଅଛେ, ଆଉ ଲୋକ୍ ବି ହେତେ ନା ଆସି। ଆଉ ଫେର୍ ନେକ୍ସଟ ଆଉ ଦିନେ ବନାମା ବହୁତ ଭଲ୍ ହିସାବେ, ଯେତେବେଲେ ଲୋକ୍ ଥିଲା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଜିର ମାର୍କେଟ କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାରେ ଚାଲିଛେ। ଆଉ ଯାହାକେ ବି ପଚରାଲେ ମାର୍କେଟ ଡାଉନ୍ ଅଛେ ବୋଲୁଛନ୍। ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ବେଲେ ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର କରବାରଟା ବିଲକୁଲ ନା ଭୁଲବେ। ଆଉ ମୋର୍ ଚାଷୀ ଭାଇମାନଙ୍କର ଲାଗି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓଟା ବନେଇଛେଁ କି ସେମାନେ ବି ରେଟ୍ଟା କାଣା ଘରେ ଥାଇକରି ଜାନିପାରନ୍, ଇଟା ମୋର୍ ପ୍ରୟାସ। ଆଉ ଏ ଭିଡ଼ିଓକେ ଇନୁ ସମାପ୍ତ କରୁଛେଁ। ନମସ୍କାର।